Селамун алейкум, сайылы ногайлар. Атым Заит Насипали. Карамурат коьйинде тувдым. Коьстенжиге байлы Добружада, Романияда. Не мырза бар сойымда, я айтувлы бир бай. Бабам айдавшы эди, анам Раймабай. Онынъ уьшин сизге бир-эки соьз айтмак истеймен. Эситтим, буьгуьн жыйналаяксынъыз Терекли-Мектепте. Алла кайырлы куьнлер берсин буьтин ногайларга. Буьтин ногайлар, дуния ногайлары сеслессин бирев-бирев мен, барыссын бирев-бирев мен, катнассын бирев-бирев мен, суьйсин бирев-биревин. Ананынъ коьзи кара, мынанынъ шашы сары деп айырманъыз бирев-биревинъизди. Затен жайылдык мошаклардай, жиби уьзилген мошактай жайылдык. Кайда болса да, кайда яшатылса да, ногайымыз кардашымыздыр, акамыздыр. Онынъ уьшин Данияр кардашым телефон ашты. Заит акам, деди, топланаякмыз, деди. Алла, мен де келмек истер эдим. Кудайым маразлыкты шыгарды. Маразлыктан виза берилмейди. Онынъ уьшин сизге жалбарушым бар, бирев-бирев мен катнасынъыз. Сиз окыган киси деймен, мен айдавшыман. Сиз окыган кисилерсинъиз. Ногай тилини шешектей ашынъыз. Алла разы болсын Султанбеков Арсланбектен. Бизди дунияда шешектей ашты. Кыргызстан бар, Казахстан бар, Оьзбекстан бар. Онлардан шыкмады ондай бир Арсланбектей бир жигит. Бизди дунияга танытты ногай бар экенин. 3 ай эвели Венгриядан аьдемлер келди. Венгрияда яшаган 1 миллион ногай бар экен. 1 миллион ногай. Бунларды кайтип, деди, тилди уьйретеекмиз, мытканлар тилди. Тилди уьйретеекмиз деп ога шалышамыз. Аьдетлерди, неди, ога шалышамыз. Сога сап дуниядынъ хер еринде ногай болмаган ер йок. Япониядан, Австралиядан, Яни Зеландиядан, Канада, Америка затен толы. Авропадынъ хер коьшесинде ногай бар. Шимди сизден бир оьзим язган бир шиърди окыйым сизге. Фазла мектебим йок, фазла окымадым мен. 8 сене окыдым. «Меним ногайым» деп басладым. Оьз сойым ногайлыгым, жаным, каным, барлыгым, кайдасынъ, хер канлыгым, мен ногайды суьемен. Кобанда сабан айдап, Канълыда элма сайлап, шатырда атын байлап, мен ногайды суьемен. Кай бир жанын анъайым, кай барлыгын саяйым, кай суьйгенин айтайым, тувган журтты суьемен. Кобандынъ бир шевреси, женнеттинъ бир коьшеси, мавы коьктинъ бекшиси, тувган жерди суьемен. Кобанда бир кекирдим, Дагыстанда секирдим, Эдилден бир сув иштим, мен Кавказды суьемен. Буны мен жанымдан, юрегимнен келгенде яздым. Суьйсенъиз, сав болынъыз, суьймесенъиз де сав болынъыз. Меним акылым бу кадар етеди. Бир даа айтаман, ногай кайда яшатылса да, бизим кардашымыз, акамыз. Бирев-биревимиз бен арув конышынъыз, анълашынъыз. Бу якка да жолынъыз туьссе, меним телефонды эркез биледи. Келинъиз. Тоьримиз бос. Кой соярмыз, иншалла. Мен бардым Московага, ногай бирлигин коьрдим. Сав болсын Азиз акай. Бек шалышты. Авыз ашмага якын 500-ден фазла, 1000 киси болгандыр. Сора Арсланбектинъ баласынынъ тойына бардым. Онда да ногайларды коьрдим. Юрегим манда басындай болды. О кадар ногай бир арада коьрмек байрамдыр. Онынъ уьшин гене айтаман: ногайлар, бирлик, бирлик, бирлик. Бирлик болмадыкмы, шашылып кетермиз. Коьп ногайлар, бирев-биревинъиз бен катнасынъыз, кыз алып, кыз беринъиз. Кайтып айтайым сизге.